Akut myør gwed min dhøg Cøl. Wu madh wan, wu madh wan kì ri nying wëy. Pwøj døøg wa en, kipa cyäng men ba cyäng mø døøj, kinni wa yïd wa kì rij gøn. Ba cyäng gwøg aryøw, ba cyäng gwøg aryøw, ya bï be pwönyi kì rij gøn, pwönyi men di pwönyi en kì cyäng gwøg adäg, pwönyi di cyäng, o pwönyi cyäng gwøg abïj, o pwönyi kì dhøg thyew. De di cyäng, pwönyi mie obëëde ba dïtø ki kwøbbi cyäng ki dhøg Cøl. En a ba pwönyi mi di cyäng. Cyäng. Cyäng ki dhøge. En a ba pwönyi mi di cyäng men. Ya Yakob kinni. Di cyäng. Di cyäng, cyäng dwäy. Cyäng dwäy ba di cyäng. Cyäng dwäy ba 9. Wa ying a dwäy ngø? Wa ying a dwäy 9 thyew. Cyäng dwäy ba 9. Wa ying a dwäy 9. Wa ying a run 2025. Pwönyi mi cyäng men ba cyäng, cyäng, cyäng ki, ki dhøge. Dhøge. En a ba pwönyi mi cyäng, mi pwönyi mi di cyäng wa, yie da cyäng abïryew. Yie da cyäng abïryew. Kere cyäng abïryew møgani, yiedh møg-a pängen, keløg-a dhø bwöny, keløg-a dhø ninglïdh, keløg-a dhøgni møg-a, møg-a kyel, cyäng møgani gen otti ki yiedh gen. De di cyäng ba yöö men-a nyi kwøbbi cyäng ki dhøg Cøl. Yie da cyäng Jwøk. Cyäng, cyäng Jwøk. Cyäng Jwøk. Cyäng Jwøk. Cyäng Jwøk. Cyängni døøg yi ngø? Cyäng menani cwøl-a kì ba cyäng Jwøk. Kì yie wa tyëng-a yie ki Yëso. Cyängni døøg ri dhwöng-a dhwödhi Yëso. Kì cyäng-a ör gøn wëy kwër. Cyäng men-a cwøl-a cyäng Jwøk. Kwøb. Cyäng, cyäng Jwøk. Døøg-a ri cyäng-a dhwödh mal Yëso kì or, cyäng-a áör gøn wëy kwërø, cyängani en a cwøl-a cyäng Jwøk kì yïëy, wa ji áyïëy. A cyängani. Yöö men-a kyeel men-a cwølli. Yöö men-a kyeel men-a cwølli. Kang-a bëëdi dhun-a thøw-a thøw Yëso ki dhudh gøn, ki or gøn wëy kwërø. Kang-a bëëd e nuddi bënn. Yöö men-a nyi cwølli. Yöö men-a nyi cwølli kì tyëng Yëhud. Nyi cwøl gen a mal cyäng. Mal cyäng. Yï tyëng Yëhud. Cyängani kì yï gen, a bëëd nyi cwøl gen a mal cyäng. Kipe yï ge da cyäng abïkyel. Abïkyel gen menani, en a bënn ge kang-a jwøk, en a pwöny ge kwøbbi jwøk. Ka tumi cyängani, cyäng-a bï kì bang cyäng Sabbath. Nyi cwøl gen a mal cyäng. Mal cyäng kì yï gen. De wa a cøl. Cyängani cwøl wa, wa a tyëng-a yïëy. Cwøl wa a cyäng jwøk, e døgø ri ngø, cut møg ge kääl e ngø, ge døgø ri dhun-a dhudh Yëso mal, kì rij thøø. Kipe a dhudh-a mal kì cyängani, cyäng meni gøggi ba cyäng-a dhudh-a mal. Ba cyäng mi køn, a yøl cyäng-a dhudh-a mal. Ni mi ka bëëd kinni yïn, yï da cyäng. Ma nywøl yïn, anan cyäng-a nywøl yïn, cølli yïn. Ba gwed kì wänyi kinni, meni ba cyäng mi, cyäng-a nywøl yïn. Cyäng jwøk, cølli Yëso, men-a dhudh mal kì rij køn. Aya kì dhø bwöny cwøl-a yom al Ahad. Da nying ni thyew. Keløg yï ba ying-a ør jwøk. Kì cyängani. Cyängani yï da nying mø kedi me cwølli ba cyäng ywöm. Ywöm. Cyäng ywöm. Alidin. Cyäng ywöm. Nuti ba nying yöö nyi cwøl cyäng jwøk thyew. Cyäng ywöm, meni ni, cut møgani, meni cwølli kinni cyäng ywöm, per gini cwølli kì ba cyäng ywöm, døøg-a ri cäg, kany-a cwäjji jwøk. A cägø ki cwäj, jøm-a cwäj en, a mag-a cyäng bïkyel e ca cwäj. Kì ri bï ryew cyäng, en a cungi en ki gwøg. Kì ri bï ryew cyäng, en a cungi en ki gwøg, anan, kany-a cungi en ki gwøg, a göggi ba cyäng mi ywöm mi køn. Cyäng a cungi en ki gwøg. Anan, cyängani, kì nuti bany, a göggi ba ngø, yie, a göggi nying ba tyel aryøw ran. Cyängani en a kääl kwøbb-a kømm wa cwøl ba usbu ki dhø bwöny, a cwøl ba weekend. Keløg yï dwa kwøbb kinni, wø yït. Wø yït kì Wø yït kì bang cyäng gwøg. Kì bang cyäng gwøg yï wøng-a ngø, yï wøng-a bang cyäng gwøg ábïkyel. Weekend ba dhing ni lidh-a cwølli. Ki dhø bwöny cwøl-a usbu. Usbu ki dhø cøl. Weekend ki dhø cøl. En e cwøl-a ba cyäng ywöm. Cyäng ywöm. Cyäng ywöm meni ni, yï bedi yï göög, anan yï cung. Cyäng yï cung yï gwøg, yï pëgg piny yï ywöm. En e cwøl-a cyäng ywöm. Kì yï tyëng-a yïëy, ba cyäng jwøk, kipe ba cyäng ni a paar gen, a cug gen. O gen, ge pëgg piny, o ge lïng gen, ki wun jwøk. De yïn yï ngan-a ba yäng, yi keng jwøk, yïn a yøl ocøl, yïn a yøl onyacøl. Cyäng ni ki beri yuu cwølli. Cwøl-a cyäng ywöm ki dhø cøl. O cyäng ni ki yuu cwølli ki tyëng-a yïëy, cwøl-a cyäng jwøk. Anan, nudd-a cyäng ni kedi gøn. Yïdh-a yø møg-a cwølli. Tyëng-a yïëy ki tyëng-a nu yïëy. Meni ni ba yöö cwøl gen. Bï ryew cyäng ki dhø cøl. Cyäng jwøk, kì yï gen ba cyäng cug gen. Tyëng-a nudd yïëy, käjji gwög-a cyëg, yï gen ba cyäng ywöm. Yï gen ba cyäng ywöm. Dïdï møgani, bene yöö men-a kääl-a møgani. Cyäng ywöm meni ni, døgi men ngø, døgi cyäng ngø, cyäng ywöm, døgi kun ngø kì wäny. Kì yï, wa ka dhwa, e yï wäny. E yï wäny okwero. Kì yï wäny. Kì ri wänyi kwërø. Kì ri ji wänyi kwërø. Mena cwøl-a cäg. Wänyi kwërø cäg. Gwed áryew. Gwed áryew. Gwed áryew, kwan áryew. Kenyi ni budi kwøb mø ying kenyi ni, ka oyuomø kì bïryew cyäng. Ka oyuomø kì bïryew cyäng. Ka oyuomø kì bïryew cyäng. Kenyi ni en a kääl-a kwøb møgani. A cwøl-a usbu. Ki dhø bwöny, a cwøl weekend. Anan, møg-a gamme wïji, ge ba cyäng ákyel, ni cwøl ka yieth mø ban. Gam wïji, ma kedhwa, men-a yï wa cwøl møg-a ákyel. Anan, cyäng gwøg ákyel. Cyäng, cyäng gwøg. Cyäng gwøg a, ákyel. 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 Men ba ka cyäng gwøg ákyel. Ákyel. Cyäng gwøg ákyel. Kala ri cägi cyäng mi gwøg kì yï. Cyäng gwøg ákyel. Ki dhø bwöny, en nyi kømmi ba yom litnin. Cyäng gwøg ákyel. Cyäng gwøg ákyel. En a cägi yïn ki kedhi be gwøg. Cyäng gwøg ákyel. Cyäng gwøg. Cyäng. Cyäng gwøg. Cyäng gwøg. Gwøg. Cyäng gwøg. Cyäng gwøg a. Áryew. Døj car. Døj, omye. Cyäng gwøg áryew. Cyäng gwøg áryew. Cyäng ywöm. Cyäng ywöm. Cyäng ywöm. Keløg yï ba da kwøb kinni cyäng Jwøk, a kwøb yïn kinni cyäng ywöm. O cyäng ywöm. En a cwøl wa ki dhø bwöny cwøl wa usbua. A cwøl wa ki dhø ningli cwøl ba weekend. Ki ywe cwøl wa dhøg ma ákyel. De, en a wang wa cyäng ywöm. Cyäng gwøg áryew. Áryew. Ba gwed áryew. Kedi. Cyäng gwøg. Yero dhama gwed áryew. Gwed áryew. Cyäng gwøg. A. Tyel gwed møg áryew, bandi. Men ba ádäg, gwed a cyäng gwøg ádäg. Áryew. Cyäng gwøg ádäg, a cwøl-a dägi cyäng mø gwøg, ka cägi kekej gwøg kì cyäng gwøg ákyel. Cyäng gwøg áryew, cyäng gwøg ádäg, cyäng gwøg ángwen. Cyäng gwøg. Gwed ángwen. Cyäng gwøg ángwen. Cyäng gwøg ángwen. Ba tyel gwed møg ángwen. Ka áwumi cyäng gwøg ángwen. Ba cyäng gwøg ádï bï bangøn. Cyäng gwøg ángwen. Ángwen lunyi ben, ángø bï bang ángwen. Cyäng gwøg ábïj. Yadwa men tyegin. Ka árum yi cyäng gwøg ábïj. Cyäng gwøg men ngø bï bangøn. Cyäng gwøg abikyel. Gwed abikyel. Acani, wa gwed kì tyel, wa kwan ákyel gïti pyär. Anan, yan dwadde kinni, møgø ni tye gen. Ákyel, áryew, kwi gwed a wiye wäg tye gen. Ka bang ádäg, ángwen, gïti abikyel. Anan, ka rum wa gen ki yudø kinni. Ba kïdhi wa gen, kömi wa gen e ge ba kwøb. Kömi wa gen e ge ba kwøb. Ka bï ka kyel, ka kwøb, ka yedhi yedha däg, mø kwøb. Ka bï ka kyel kì keli cyäng møgø ni. Ka kwøb ki yedha däg. Mø kwøb, ayøla, ni cyäng gwøg ákyel, kì cyäng gwøg ákyel, ya gwëdø ki wäny. Kì cyäng gwøg ákyel, ya gwëdø ki wäny. Anan, ya gwëd ki wäny. Kì cyäng gwøg ákyel ya gwëd ki wäny. Menani ba men-a árum. Cyäng gwøg ákyel menani nuti kwøb ba, nuti nyudhi-a yïn, kinni ba cyäng gwøg ákyel men ngø kì keli cyäng gwøg ákyel møg-a døng ngäja. De ya köbø kinni, kì cyäng gwøg ákyel ya ágwëdø ki wäny. Anan, kì cyäng gwøg ákyel men. En abëëna ba pwöny. Men ba cyäng gwøg ákyel. Men path cyäng gwøg ákyel, de ya dwaddi kinni yedhi kwøb okøn. Oyud yïn. Ka kïdhi yedhi kwøb, e cyäng gwøg ákyel. Cyäng gwøg ákyel, ya óbï be kem yïn. Kì cyäng gwøg ákyel, yï óköbbi yan. Anan áyudin, cyäng gwøg ákyel kì yedhi kwøb. Cyäng gwøg ákyel møg-a døng, men-a døng ngäja, kì cyäng gwøg ákyel men-a ying bøla, men-a nuti dïj, kì cyäng gwøg ákyel men-a ying bøla, men-a lunyi bënn. Dicyäng and wine. Kì yï kì keny-a di yïn. Ba cyäng gwøg ádï. Ka bï ka ákyel kì kel møg. Ka kwøb ki yedha däg. Anan, men ba cyäng. Kwany wa cyängani. Kwany wa cyäng gwøg ákyel, kì cyäng gwøg áryew, kì cyäng gwøg ádäg. Ka kïdhi wa gen yi kwøb. Ngänyi yan kinni ngänyi ki dhø bwöny. Ngänyi yïn ki dhøg, ngänyi dhøn English ngänyi yïn. De wa köbba yi yöö men-a lunyi ki lurø kì yïn. Yöö men-a lunyi ki kwøbbø yïn ki dhøggi. Kì cyäng gwøg ákyel ya gwëdø ki wäny. O cyängani cyäng gwøg áryew ya bï be pwöny. O cyäng gwøg ádäg ya ópwöny këdhi. Anan, cyäng gwøg ákyel, ya gwëd ki wäny, ya gwëd, ya ágwëd, gïn-a rum. Cyäng gwøg áryew ya ca pwöny. Ka kø kenni cyäng gwøg áryew yi ca kwøny. Ba köbb-a di ki kenyani. Ya wøngi cyäng menani, ka kø kenni cyäng gwøg áryew yi ca kwøny. Cyäng gwøg áryew wïja twij. Cyäng gwøg áryew ya da wel. Cyäng gwøg áryew ya da wel. Wø ówel kì cyäng gwøg áryew. Anan, wø ówel, ówel. Gïn en a nyudhi yïn kinni ngø, nuddi bøli. Käbbi ka ákyel kì kelli cyäng møgani ka kwøb. Käbbi ka ákyel kì kelli cyäng møgani ka kwøb. Keløg møgani, gø kïdhi yethi kwøb, yethi kwøb, yethi kwøb, owiye yïn, oyi yot, yethi kwøb ki dhø Cøl. Ni ka ángäny gen ki dhøg møg-a ákyeli. Ni ka ángäny gen ki dhøg møg-a ákyeli. Keløg wïja, keløg wïja ko bëëd e twij. Keløg cyäng gwøg ábïj, ko bëëd e twij kì yïa. Keløg cyäng gwøg ábïj, ko bëëd e twij kì yïa, yï gø jyan ki wïn. Anan dhanhø menani cïbi ngø? Acïbi yïn kam yïddi gø wïn mi kì cyäng gwøg ábïj. Anan, ka áköbbi kinni keløg wïja ko bëëd e twij, kì cyäng gwøg ábïj, yø bï be këm yïn. Møgani kì døg, gø cuggi døg yï ki kwøb ki yöö mek. Anuddi ba kwøb møgani. Kì cyäng gwøg ábïj, keny-a órum yan ki gwøg, jamm-a gwøg yan, yø bï be këm yïn. Anan, kì kenyani, cyäng gwøg ábïj en a cïbi yethi kwøb, de yï köbb-a kinni yï da gwøg me gwøg kì rij køn. De keløg gwøg menani othum ki gwøg-a yï kì cyäng gwøg ábïjani, yï bï be kemi. Anan, yïn ókwøb kinni yï bï a kwan cäng adi. Ogwøgi othum-a bang kwan cäng adi. Nuddi ki kwøb-a kì yï. Anan, wiy cyängani bëëde ba kwøb me yïdhi gen cyëg. Møg-a kwøb cyäng ábïj en. Cyäng gwøg ábïj. Dø kwøbbi yïn ki kwøb me ying kegen, me o dhanhø meni cet obëëd ngäny wøw, kinni bï. Yï ba men obï be ber gøn. Anan yï köbbi ka gøn kì kelli cyäng møg, yï köbbi ka ákyel yï ying kam. Kam møg. Anan yï köbbi yï ya keny. Yï ya ákyel kì kelli cyäng møg. Yï ya kam cyäng møg. Yï ya kam cyäng møgani. Gen a ángwen. A ócuggi bëëd kì yï ya cyäng, yï köbbi ying cyängani, a yï köbbi ying cyängani, a yï köbbi ying cyäng, a yï köbbi ying cyäng. Keløg yï köbbi ying cyäng gwøg ákyel, dha men-a köbbi yïn yï köbbi cyäng gwøg ákyel. Anan yï dwaddi köbbi ki kwøb ceth, men obëëd en ngäny wøw kì yï ba men obï yie. Óköbbi yïn kì dïngø kì kenyani? Kì cyäng gwøg ábïj gwøga, kì cyäng gwøg ábïj gwøga óthum. Gwøga, kì cyäng gwøg ábïj gwøga óthum kì kwanni cyäng. Kì kwanni cyäng 3 kì bör. Oyø bï yï. Oyø bï yï kì kwanni cyäng 6 kì bör. Anan, kì cyäng gwøg ábïj, kì kwanni cyäng 3, en orum yi gwøga, de yø bï yï kì kwanni cyäng 6 kì bör. Anan, áköbbi yïn kinni áköbbi yïn ki bër bøli keny-a thum gwøgi, áköbbi yïn ki bøli keny-a wänhi yïn yï gøn. Kwøb møgani, de keløg yï köbbi ying-a keny, cyäng gwøg Cyäng gwøg ángwen. Yï-a cyäng gwøg ángwen. Óköbbi di? Yø óbï yï dhuk. Yø óbï yï dhuk kì bör. Wø yï dhuk kì bör. Anan, kwan cyäng nu cïb yïn. Ka köbbi yïn-a dhuk, kipe yï köbb-a dicyäng. Ka köbbi kinni dhuk, men wøng-a kinni kwøbb-a kømmi yïn-a yï köbb-a dicyäng ni. De keløg yï köbb-a cyäng gwøg ákyel, o yï köbbi ka bër cyäng gwøg ábïj. Yï köbb-a cyäng gwøg ákyel. O yï köbbi ka bër cyäng gwøg ábïj. Meni yïdh óköbbi kenyani ca yï gø ki wïlø. Anan, ábïj ca bëën kì yethi kwøbbi, cyäng gwøg ábïj. Cyäng gwøg ábïj ca bëën mal kì kwøbbi. Yø óbï yï yi cyäng gwøg ábïj. Kì kwanni cyäng 6, ki tïbi cyäng 15 kì bör. Yø wänhi yï kì cyäng gwøg ábïj kì bör. Yø wänhi yï kì cyäng gwøg ábïj kì bör. Kì kwanni cyäng 6, ki tïbi cyäng 15. Ama yï köbb-a keny. Yï köbb-a ying cyäng gwøg ákyel. Yï köbbi ka bër ngø, cyäng gwøg ángø, cyäng gwøg ábïj. Ka bër yï köbb-a kenyani, yï köbb-a cyäng gwøg áryew, a yï köbbi ka bër cyäng gwøg ábïj. Yï köbb-a cyäng gwøg áryew, a yï köbbi ka bër cyäng gwøg ábïj. Dhanhø men óyïddi wun kì cyäng gwøg ábïj. Óköbbi yïn kì dïngø? Óköbbi yïn kinni, ya ówänhi yï, ya óbï yï cyäng gwøg ábïj. Ábïj nu ca cädhi yïn. Ábïj nuti ca cädhi ki yïn. Ka bëëd yï köbbi cyäng gwøg ákyel, ka bëëd yï köbbi cyäng gwøg áryew. Keny-a óköbbi yïn yï köbb-a cyäng gwøg ádäg. Ka wänhi cyäng gwøg ádäg yï köbb-a cyäng gwøg ádäg, ki bër cyäng gwøg ábïj. Anan, yï óköbbi yïn dhøggi gø ce a wïl en. A ócuggi kwøb kinni cyäng gwøg ábïj óbï. A ócuggi kwøb kinni bang dhuk. Bang dhuk. Anan, mene ni yøle, cyäng gwøg ángwen a kadh yïn, bang dhuk. Yø bï yï kì bör. Ba, ama yï köbb-a keny. Yï köbb-a cyäng gwøg ádï, cyäng gwøg ádäg. Ama cyäng gwøg ádäg, mene bï bang gøn ba cyäng gwøg ángwen. Anan yï ca kwøb kinni bang dhuk. Bang dhuk. Yø bï yï. Ka wänhi keny ni yï köbb-a keny ni, en a kömi wacce ni keny dhuk. Anan. Wiy møgani, møg-a gwed yïn, ákyel áryew, cyäng gwøg áryew, cyäng gwøg ádäg, cyäng gwøg ángwen, cyäng gwøg ábïj, cyäng gwøg ábïkyel. Ridin, døj. Ma gïn me døj cøl. Anan. Yï da cyäng, cyäng yum. Yum. Cyäng yum. Cyäng yum, a kømwa kinni ba weekend kedø English, a usbu ki kedø bwøny. En a cwøl-a cyäng yum. Cyäng yum. Anan, yï ókädh wäth mi, kipe yï wäth, wäth mi, kipe yï wäth keny-a kädh yïn, ókäl-a cyäng 21. Keløg wäth mi yï ódhwödh bang cyäng 21. Anan, mänani, en okïdhi yïn yethi kwøb. Cyäng yum men obï. Yø wel. Cyäng yum men obï. Cyäng yum men obï yø wel. Kì bang cyäng yum áryew. Yø wel. Kì bang cyäng yum ádäg. Yø wel. Cyäng yum. Cyäng yum. Anan ka bëëde, ka ngëëny en. Á ngama ágöggi ba ádäg, ágöggi ba ákyel, cwøl-a cyäng yum. De ka ngëëny en ca ágöggi ba cyäng yum. Kì bang cyäng yum áryew. Kì bang cyäng yum áryew. Kì bang cyäng yum ádäg, kì bang cyäng yum ángwen. Ni dwäy. Dwäy e ji gøn da cyäng yum ádï? Dwäy, dwäy dø wa en. Dwäy cwøl-a øör. Cyäng yum ba ádï kì rëcci gøn? Dwäy dø wa en, cyäng jwøk ba ádï kì rëcci gøn? Anan ka köbbi yïn kinni cyäng ywöm ba ádï kì rëcci gøn, yï pyënya kwan cyäng ywöm. Ka köbbi kinni cyäng jwøk ba ádï kì rëcci gøn, yï pyënya ngø, kwan cyäng jwøk kì rëcci gøn. O wa köbbi kinni cyäng ywöm ki cyäng jwøk ba nying ákyel de kwøbbi ka yïëdh áryew. Ka kwøbbi ki yïu tyëng-a áyïëy. Yïu tyëng-a áyïëy. Ki yïu tyëng-a ánudø ki yïëy, a ba dwaddi yïëdh ni ga yø ba ákyel, a wøng-a møgani. Anan. Dwäy dø wa en, dwäyni cwøl-a ør. Dwäyni cwøl-a ør ki dhø cøl. Ya dwaddi kinni o dwäyni, ayøl dwäy ábïngwen menani, kì bang cyäng 21. Bang cyäng 21, en a kedhi yïn be wel. Kì kenyani, meni wøng kinni, da cyäng ywöm, cyäng ywöm, cyäng ywöm ádï? Ádäg. Anan, cyäng ywöm ádäg, en a käl kwan cyäng, cyäng ywöm ádäg käl kwan cyäng. Kwan cyäng 21, meni wa wøng-a kwan cyäng ywöm ádäg. Anan, yïn, yï bï, yï da cyäng 21. E yï wøng kinni di yïn. De yï ba kööb ngan ni kì yïn, yï da cyäng 21. Yï ba da kwøb cyäng, kwan cyäng møgø ni, yï ba da kwøb kwan cyäng. Path kwan cyäng. Yï ba da kwøb cyäng 21. Yï ca kwøb di kinni ya da, yï ca kwøb ya da cyäng ywöm ádäg kì pac men. Ya da cyäng ywöm ádäg kì pac men. Meni wøng-a kinni yï da cyäng 21. Ya ámägi cyäng ywöm ádäg yij pac men di yan. Kì bang cyäng ywöm ádäg, ya ókedh. Kì bang cyäng ywöm ádäg, ya ówän. Alidh yïn. Anan. Pëj møg-a tïn, ba kinni dwäyni. A wïji møg-a nuddi ki yan, kì kenyani. Dwäyni. Ni mi ka ómi ki dïtini. Dwäyni, e yï gøn da cyäng ywöm ádï? A cyäng ywöm ádï, a nuddi kire cwøl. Lidh e yï wen mi. Ka gwed møgani, yï kenyani. A, keløg yï ba da kwøbbi kinni cyäng ywöm, kwøbbi yïn kinni, pyëj yïn kinni dwäyni, yï gø da cyäng jwøk ádï? Arum, agam wïji, ayudi pyëwí, e møgani, e kwøbb-a lwøb gen. Menani, menani. Keløg yï wøng-a usbu, ki dhø bwøny, usbu ba dhø bwøny. Keløg yï wøng-a usbu, kwøbbi kenyani. Keløg yï wøng-a yom al-ahad, kwøbbi na cyäng jwøk. Keløg yï ba da kwøbbi kinni cyäng jwøk, yï ba da kwøb kì cyäng jwøk, o cuggi yï kwøb kinni cyäng ywöm. Keløg yï ba da kwøb kinni cyäng ywöm, yï ba da kwøb kinni usbu men obï. Men mi kwøb tyëny mi dhøg. Mi na kwøb kinni dhø cøl dwaddi kïj wøk. Dhøg møg-a bï kì dhøg cøl kì dwaddi kïj wøk. Cyäng meg yï cuggi kwøb kinni, ya obï kundi yïn usbu men obï. Ya obï kundi yïn. Ya obï kundi yïn usbu men obï. Anan, ya óbï kun-a di yïn kì usbu men óbï. Anan usbu kì kenyani, en a kääl wa wäg. Kipe usbu en ba dhø bwøny. Usbu menani en a cïb wa keny. Ya óbï yi cyäng ywöm men óbï. Ya óbï be kì min yi cyäng ywöm men óbï. Wø yït kì cyäng ywöm men óbï. Anan, dhø bwøny a ki ywa wäg. Usbu ba dhø bwøny. De kej gøn en ba ngø? Cyäng ywöm. Cyäng jwøk. Anan, cyäng jwøk, cyäng jwøk. Omiya Abram, kì nyimiya Nyamujwøk, yï gen nyi da nywag, ma nyi nywag gen, kì cyäng gwøg ábïkyel. Cyäng gwøg ábïkyel. O keløg wa dwadd-a kääl yöö nyi cwöddi tyëng Yahud. A yöö men ba gweddi dhø bwöny. A yöö mi yï de nïng lïdh. Rakït, ka köbb-a ki dhø cøl. Wa dwadd-a kwøbb-a kinni, keløg da dha ma pyëj yïn kinni, Abram. Gï nyi nywag ki wun jwøk ki ji kì cyäng ngø? Kì cyäng ngø? Kì cyäng ngø? Gïjø men-a ágwed gen ángänyin, anan yï dwaddi nyudh dhanhø menani, cyäng men-a nyi nywag gen. Dha meni köbbi di ngø? Dha meni köbbi di? Yï dwaddi nyudhi cyäng, cyäng a nyi nywag gen, dwaddi nyudhi dhanhø meg men-a kuj wøw, dwaddi nyudhi cyäng a nyi nywag gen, dwaddi nyudhi kwan cyäng men-a nyi nywag gen. O anan kwan cyäng men-a thyew dwaddi lunyø ki nyodhø yï ba mwøl, ba böö, ba dicäng. Dwaddi nyodhø yï. Kipe o wud men-a muj yïn. Muj yïn e bong gïjø me gwäddi kere. Gï nyi nywag kì kwan cyäng. Gï nyi nywag kì cyäng gwøg ábïkyel. Cyäng gwøg ábïkyel a nyi nywag gen. Kì kwan cyäng 9. Anan 9, 9 menani ba 9 mwøl, ba 9 böö, nuti kwøbbi ya kì kenyani. Yï ókedh olunyi ki yode kì kenyani. De ba gïjø me døøj, kinni o yïddi de ki kwøb, kinni o usbu, weekend, kääli wø kì kwøb møgi. O yøm laad kääli wø kì kwøb møgi kinni, men-a áledh yïn, yøm laad men-a pödh ábëëd ba cyäng me myër car. Anan, ka köbbi nø kinni yøm laad men-a pödh ábëëd ba cyäng me myër. Dhø bwöny a keny ngø kenyani? Dhø bwöny men-a dø kääl wø. Yøm laad men-a pödh. Yøm laad men-a pödh, ábëëd ba cyäng me myër. Dhø bwöny a keny? Yøm. O laad, laad ba dhø ngø? Yøm laad, laad ba ngø? Laad ba dhø ngø? Yøm laad. Laad keny ba dhø ngø? Yøm laad men-a pödh. Yøm laad men-a pödh, anan, laad ba dhøg meg, o yøm ba dhøg meg, o men-a pödh, en a ba dhøgi. Anan dwaddi ngø? Dwaddi kwøb ki dhø cøl. Kì cyäng jwøk men-a pödh, ábëëde ba cyäng me myër. Cyäng jwøk men-a pödh, ábëëde ba cyäng me døøj. Cyäng jwøk men-a pödh, ábëëde ba cyäng me døøj. Cyäng jwøk men-a pödh, ábëëde ba cyäng me døøj. Anan, cyäng, en a ba dhø cøl, cyäng jwøk ba dhø cøl, men-a ápödh ba dhø cøl, kwøb-a tye wa kinni ki dhø cøl. Á ngø ki yööb, yøm kääl wa wäg, ki laad men-a kääl wa wäg thyew. Wø yïd kì saa 4 kì böö. Wø yïd kì saa 4 kì böö kì cyäng gwøg ábïj. Wø yïd kì saa 4 kì böö kì cyäng gwøg ábïj. Wø yïd kì cyäng gwøg ángwen, kì saa 4. Anan, saa 4, saa kì kenyani ba dhø bwöny. Saa kì kenyani, wø yïd saa 4. Yï ógöjj-a ki win kì saa 4. Yï ógöjj-a ki win kì saa 5. Kì kenyani, dhø bwöny en a ngø, en a kïj yi wäg? Ngïjri ki kömi møgani. Kömi gen, yïdhi kwøb gen ádäg. Yïdhi nyi kööb. Nyi kömi kwøb. Keløg yï kööb, yïdhi kwøb. Ka kööb yïn, yï kööb ka ber gïj me göög anan. Yï kööb ka ber gïj me mø ki gwøg. Yï kööb ka ber gïj me kïdhi ba gwøg, me ke ba gwøg, me kïdhi ba gwøg. Møgani ba yïdhi kwøb. Møgani cïb ge gwed ge piny. O keny orängi ki wäny. Keny oyudi yïn e ba dhø bwöny. Keny okööb yïn e da dhø bwöny me cuddi re, kì kwøbbi cyäng møgani. Ayøl cyäng yïöm. Ayøl cyäng jwøk. Ayøl cyäng gwøg ákyel. Ayøl cyäng gwøg áryew, cyäng gwøg ádäg. Yø bï cyäng gwøg áryew. Yø bï cyäng gwøg ádäg. Yø bï cyäng gwøg ákyel. Yø bï cyäng gwøg ángwen. Wø yïd kì cyäng gwøg ábïj. Wø wël cyäng gwøg ábïkyel. Wø yïd kì cyäng jwøk. A wø yïd kì cyäng yïöm. A wø yïd kì cyäng gwøg ábïkyel. A wø yïd kì cyäng yïöm. Wø yïd kì cyäng gwøg ábïkyel. Wø yïd kì cyäng jwøk. Keløg wa ko yïd kì yöö me yïd wa, keløg wa ko yïd kì yöö me yïd wa kì cyäng gwøg ábïkyel, wø yïd kì cyäng jwøk. Anan, kwøb møgani ba cyäng en a muuj. Kinni keløg ge ódhal ki yïd cyäng gwøg ábïkyel, ge óyïd kì cyäng jwøk. A ge óyïd kì cyäng yïöm. De kwan cyäng møg-a yïddi gen, nuti ki cïb gen. Yïn thyew, ngïj ri, kipe kwøb ba kwøb dhøg, ngïj ri ki muuj, ki cïbbe kwan cyäng, yij kwøb ka kööb yïn ki dhanhø. Keløg yï ka be yïddi ki dhanhø. Keløg yï ka be wël kun dien. Døøj, kinni ngïj ri ki kømmi møgani ki dhø Cøl, kwøb gen, kwan cyäng kwøb ki dhø Cøl. Kwøb gen, kwøb tïbi cyäng thyew ki dhø Cøl. Ni mi keløg yï be de bënn be yïde ki dhanhø kì bang kwan cäng ki bud. Wu köbbi ka dhanhø. O bøli da kwan cäng ki bud. Ayøl, kwan cäng ki bud ba kwøbb-a kedhi ki dhø Cøllø. Keløg yïdhi dhebwöny, yïdhi a köbbi ngan kinni, yø bï baad saa wu nus. Anan yï köbbi kinni yø bï yï baad saa wu nus. Baad saa wu nus yø bï yï. Anan yø bï yï baad saa wu nus. Yø bï yï ba dhø Cøllø. Baad saa wu nus ba dhebwöny keny. Dhebwöny a thunïn, dhø Cøllø a thunïn ki dhebwöny. Kwøbb-a kwøbbi kinni yø bï yï køn kì baad saa wu nus, ma kì baad ruben, yöö ma kwøbbi ki dhø Cøllø nud. Kwøbbi kinni, yø bï yï kì bang kwan cäng 1 ki bud. Yø wänhi keny-a di yïn kì bang kwan cäng 1 ki bud. Keløg pathi kwan cäng ki bud, de ba tïbi cäng 15. Yø bï yï, yø wänhi keny-a di yïn kì bang tïbi cäng 15. Yø wänhi yï kì bang kwan cäng 1 ki tïbi cäng 10. A 15. A 45. Yø wänhi yï, yø wänhi kun di yïn kì kwan cäng 2, ádöng-a tïbi cäng 10. Ádöng-a tïbi cäng 10. Møgani, cïb ge piny, ka yï gwëd kì ri gen, ka ri ngïj yïn ki kwøb, ka ka köbbi yïn, ngïj ri ki kïj dhøg men-a ngänyi yïn, men-a nyi cuddi re, ayøl, keløg mi ba dhe Ninglidh, a nyi cuddi re, a nyi dhudh yïn. Dhudh. Keløg ba dhudh mi ba dhe Ninglidh, a nyi dhudh yïn ki dhø Cøllø. Pwönyi ri ki kïj dhe Ninglidh wuøg. O yï köbbi ki dhø Cøllø. Keløg dhudh mi, dhudh a nyi dhudh yïn, ba dhebwöny ki dhe Ninglidh. Dhebwöny ki dhø Cøllø a nyi dhudh yïn. Kïj dhebwöny men ni wuøg. Keløg dhøg møg-a nyi thun yïn, ma dhøg ni ga ádäg, kipe da ji møg-a num me nyi köbbi. Ócöl ki nya Cøllø nun me ngäny dhøg ádäg. Ngäny dhø Cøllø. O ngäny dhe Ninglidh. O ngäny dhebwöny. Anan ka ceg ge kwøb. Anan kwøb ócagge ki dhø Cøllø. Anan dhebwöny yï gø ócuden. Anan dhe Ninglidh yï gø ócuden. Agöggi ba ngø? Dhøg ádäg a köbbi kì bøl kej ákyel. Anan ka kømmi ge ki dhøg ádäg bënn wïj ákyel. Yï köbbi ka dhøg ádäg wïj ákyel. Yï köbbi ka dhanhø ákyel. Yï köbbi ka ji. Gen ge ko dït ki yïdhi kwøb kì yïí. A yï pwöny ceth ki dhøg Cøllø, a yï pwöny ki dhe Ninglidh, a yï pwöny ki dhebwöny, a dhøg-a ngänyi yïn. A yï köbbi ceth ki dhøg-a kømmi yïn. Nyäg ki kïj dhøg møg-a nud. A ngänyi yïn a ba dhøg me path. O yan, a köbbi ki yïn, yan nud yie ca nyäg ki møgani, kipe da dhøg møgani me nyi cuddi ri gen ka köbbi yan. Yan nud yie ca nyäg, de ya dwaddi köbbi kinni rëb ki yan. O wa nyäg wa kyel, o gïn-a kwøj wa ka köbbi wa. Dhøg møg-a kyel kì yöögø. Pathi kinni dhøg ni ge ri ji, de ka köbbi wa köbbi ka Cøllø. Wa dwa kwøb ki dhøg men-a lïngi Cøllø ceth ba dhøg gen. Kipe á ngø døøj cøn, keløg yï köbbi ka Cøllø. O yï köbbi dhøg me ki dhøg ki Cøllø. Á ngø nyudh kinni wu ba Cøllø. Ma dhøg en nyi, dhøg ba gïj ákyel kì jammì nyi nyudh dhanhø. De ngïj wa rye ki kïj wa, ki kïj dhøg møg-a path. Lidhi ka ceg ki kwøb, ka ceg bënn møgani rummi wïji ceg ki kwøb, yï dwa ceg ki kwøb. Alidhi na. Anan yï. De men-a ya gøl gede göög kenni. Lakin ya gøl gede göög kenni. De men-a ya gøl gede göög kenni. Lakin ya gøl gede göög kenni. Anan dhø bwönya keny. Men-a kì jø ge keny keny. Pe ru teg, wi møg di cyäng, obed ge ba cyäng yïddi da ákyel, obed ba kì me døj. Cyäng men-a ngïj yïn yien nyi köbbi yïn, dhøg møg nyi bï, yi ka köbbi yïn, yi go kì yø ge jwøk. Wu ba pwøj, wu ben wu ba pwøj, wi medhø røm yi jwøk døj mi gøn. Obed ki wun, wø cying yïd kì cyäng mi dhuk, ayøli cyäng gwøg ádäg. Dhuk. Dhuk ba cyäng gwøg ádäg. Wø yïd kì yij ød gwed mi dhøg. O wø yïd thyew kì yij ød gwed. Wø yïd kì wïtøw, wïtøw wïye kì ri ci køn. De wi mør mi jwøk døj mi køn, obed ki wun. Pe ru teg car. Pe ru teg car. Pe ru teg, wu ba madhu ben. Døj.